Bǿí we pèmènvm chv̀ngmaq, dèní taq nø língkà angpv̀npv̀n wa we kàgo taq kèní dvtøt tvlē nø dvshvnglv́m íe. Namaq nø Gvrayí vshúngshaq nvng rvhìshaq shànshér we ang bashà rì èínøng dø tiqdvchá, mvré zānøt, mvkoq dvdínøt, cipshì nøt, nøt køn nøt nvng nøt shvrúmshì nøt ègwāshìnøng nø, namaq tiq gǿgǿ dvhøqø nøt vyv̀ngkelv́m laq vl nìnø, tasv̀ng nàtǿnàkenøng. Vkàngpèí namaq mvrà èchotnanøng dø tiqdvchá, namaq gø tasv̀ng tvlē mvrà nàchotnàkenøng. Yarì shvngbe mvdv̀m nø shóngnøt ègwāshìnøng. Shóngnøt nø shvrv́m shvrálv́m dvpvt ngv̀ng we cv̀mhøng íe. Vrá Kristu ang mòngzø̀ng lùngí namaq nøt svng øp dèzv́lshìnøng. Ang mòngzø̀ng lùngí øp dvzv́llv́m rvt namaq svng nø ègo bǿshà. Wervt oqà wá ràe, namaq vdòng taq Kristu ang mòngkà dvngshòl dø vl dvzv́lnøng nø, Gvrayí zi daq we zinøt í dv́ngte èzø̀mnøng weí tasv̀ng tvlē dèshvt dètúkenøng. Vrá namaq nøt vdòng taq nø oqà wà sórí Gvray kaq shvgùn zaywa rì nvng shvring shvta we nvng pvlacè zaywa rìí shvringnøng. Namaqí pà èwànøng nìgø, kàshø̀n we taq gø, bv̀nlì wa we taq gø, shvngbe nø Vkàngpè Yesu bø̀ng taq kèní èwànøng nø, ang taq kèní Vpè Gvray kaq oqà èwànøng. Dèní tá lúnshì we Gvray mòngkà nø Kolosi lèga 3 tut 12 ciq taq kèní 17 ciq yv̀ng vbá we Vkàngpèò ang mòngkà rì íe. Ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvrayí laq èshø̀m mvtnøng.